Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei maʻu ke fakahinohino kimautolu mei he Tohi Tapu ki he anga fai ʻo ʻemau lotu. Mau kole ke ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū ange mo homau ngaahi loto maka, ʻo tuku muʻa ke hanga ʻe hoʻo folofola, e Tohi Tapu, ʻo fakahinohino kimautolu ki he meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ke langilangiʻia ai ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, tau mo mau mafapalu. Fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni ʻa e Kāinga Lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa felongoaki ʻi he polokalama ni. Mo ʻetau polokalama ko e Tohi Tapu ko e pongipongi Sāpate, fakatauange ʻoku tokoni e ngaahi folofola kuo ʻoatu mo vahevahe, fakahinohino kitautolu ki ai, ke ne hanga ʻo fakafōtunga pea fakahinohino ʻa e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu kātoa. Ko e meʻa foki ʻoku tuʻu ʻo kāivi ai e polokalama ko eni, tau kaveinga ʻa e mahuʻinga ke fakafoki ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau tui ki ai ke fakahinohino mei he Tohi Tapu kātoa. He ʻoku mahino kiate au, pea mo e polokalama ni, ʻoku filifili pē ʻe he siasi he ʻaho ni e ngaahi meʻa ke nau tui ki ai, pea ko e ngaahi meʻa ʻoku tānaki mai. Polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki he ngaahi kosipeli kehe kuo hū mai ki he siasi. Ngaahi kosipeli kehe kuo hū mai ki he siasi. Pea ʻoku fakatokanga mai kiate kitautolu ʻi he tohi Kalētia, vahe 1, veesi 8 mo e 9, fakatokanga ʻa e ʻaposetolo ko Paula, heʻene afe foki e siasi ko ia ʻi Kalētia ki he kosipeli kehe. Pea pehē leva ʻe Paula ʻene tohi, ka neongo kimautolu, pe ko ha ʻāngelo mei langi, ka ʻo kapau te ne malangaʻaki ha kosipeli ʻoku makehe atu mo ia naʻa mau malangaʻaki atu, ke ne hoko ko e malaʻia. Hangē ko ʻemau lea muʻa, ko ia ʻoku ou toe tala ni. Kapau ʻe malangaʻaki atu ʻe ha taha ha kosipeli ʻoku makehe atu mo ia naʻa mou maʻu, ke ne hoko ko e malaʻia. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito e ngaahi kosipeli kehe ia ʻoku hū mai, hangē ko e kosipeli ʻa e Māmonga, ʻoku mahino ʻaupito ko e kosipeli kehe ia. Koeʻuhi ko e kosipeli ʻa Siosefa Sāmita, ko e palōfita loi. Mahino pē mo e kosipeli ʻa e Mosilemi, kosipeli ʻa Pahai, ʻa Pahaʻula, ko e ngaahi kosipeli kehe ia. ʻOku mahino ʻaupito, ʻoku ou talanoa ko eni ki he ngaahi kosipeli kehe ko ē kuo hū mai ki he loto siasi, ʻo ne ofeʻi e meʻa ʻoku tau tui ki ai mei he meʻa ʻoku totonu ke tau nofo ai, ke fakahinohino ʻetau tui ki he kosipeli moʻoni mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e kosipeli moʻoni foki ʻoku fakamatala ki ai ʻa e 1 Kolinitō vahe 15, pea ko e veesi 3 mo e 4. ʻA ia ko e kosipeli pehē ʻe Paula, ko e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, pea naʻe telio ia, pea naʻe fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Ko e kosipeli ia naʻe paasi mai mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he ʻaposetolo ko Paula, pea ne fuofua tuku mai ia kiate kitautolu, ko e kosipeli ia. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi kosipeli ʻe 12 ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u talanoa atu pea ʻe mahino pē kiate kimoutolu. Ko e ʻuluaki kosipeli, ko e kosipeli ʻo e tali ʻo Sīsū. ʻA ia foki ko e fakakaukau e kosipeli ko e pehē, ko e anga ʻetau lotu, ko e meʻa eni ʻoku tefito e lotu, e tali ʻo Sīsū. Ko e palopalema lahi ʻo e tali ʻo Sīsū, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe liliu e moʻui ʻa e kakai ko ē ʻoku pehē kuo nau tali ʻa Sīsū. Pea ʻoku hoko e tali ʻo Sīsū ia ʻo hangē pē ia ha kiʻi foʻi haoʻanga pē ia ʻo e kakai, ko e pehē tokua kuo ʻosi tali ʻa Sīsū. ʻOku hoko ia ko e meʻa fakahua, ko e meʻa fakakata. He ko e fakaʻamu ʻa e Tohi Tapu ia, ʻoku hā ia ʻia Kolose vahe 2 veesi 6 mo e 7. Ko ia ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Sio ki he, ko e fakakaukau ko e maʻu ʻo Kalaisi Sīsū. Pea ko e tali pē, he ko e meʻa ʻoku ou fakaafeʻi kiate kimoutolu pē naʻa mou tali ʻa Sīsū. Naʻa ke ʻilo naʻe haʻu ʻa Sīsū kiate koe pe ʻikai. Ko e meʻa mahuʻinga ke ke ʻilo. He sio ki he, ko e talamai ʻe he ʻaposetolo, ko e meʻa ʻi hoʻomou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Pea ʻe hā, mou fou ʻiate ia pē, ko e kakai kuo aka ʻiate ia, pea ʻoku langa hake ʻiate ia, pea ʻoku fakaʻau ke kaukaua ʻi he lotu ʻi hono anga naʻe akonekina ai kimoutolu, ʻo mou tupulekina ai, pea ō mo ia ʻa e faʻa fakafetaʻi. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻe hā ai kuo te maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, ko e fou ʻiate ia pē. Ko Kalaisi ko e hala ia, mo e moʻoni, mo e moʻui te fou ai. He ʻoku ʻikai ke toe hala kehe ia ke te fou ai ki he Tamai, ka ko Kalaisi pē. Ko e aka ʻiate ia. Hangē fuʻu ʻakau ʻoku talanoa ki ai Saame 1, kakai ʻoku nau fakalaulauloto, tuʻu ʻenau manako he lao ʻa Sihova, fakalaulauloto ʻaho mo e pō, ko e fuʻu ʻakau ē ʻoku aka. Aka ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tonu ke hā ai, ko e kakai kitautolu, tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, ʻoku aka ʻiate ia ʻetau moʻui fakalaumālie. Langa hake ʻiate ia, hangē ha fale. Langa he makatuʻunga ko Kalaisi. Pea ʻoku langa ai ʻo fakaʻau ke kaukaua ʻi he lotu. ʻI he anga naʻe akonekina kitautolu. ʻA ia ko hono moʻoni ia. Ko e maʻu ko Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, tau tupulekina ai ʻi he lotu. He lotu Tohi Tapu. ʻI he anga ʻo e lotu ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻi he Tohi Tapu. Sio? Ko e meʻa ko e kosipeli ʻo e tali ʻo Sīsū ʻoku totonu ke pehē. ʻOku ʻikai ko e tali pē ʻo Sīsū pea ʻalu kita ʻo fai ʻete meʻa pē ʻa kita. Ka ʻoku totonu ke te tupulekina ai, ʻo te tukulolo kakato ke te. Palopalema foki ʻaho ni ē, ʻoku ou ʻamu pē ʻo lau. Tokolahi e kakai ʻoku nau lotu ka ʻoku ʻikai ke nau fie tukulolo kakato kinautolu ki he meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi he Tohi Tapu. ʻA e meʻa ko eni ʻoku kau ko e kiʻi kau lotu ē ʻoku nau. Vele na toe laumālie ʻoku talange malanga pē kau fai kau kakai fefine ia tokua ko e meʻa laumālie. Hanga ʻe meʻa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku teʻeki ai ke nau lava ke tukulolo kakato, ke aka, ke tupulekina, ʻi he anga ko ē ʻoku akonekina kitautolu ki ai ʻe he Tohi Tapu. Ko e ʻulungaanga ia, ʻoku tonu ke hā ai kuo te maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. Ko hono ua, ko e kosipeli ʻo e taʻe ha faingataʻa. ʻOku fanongo pē ʻa ko eni ia, he kiʻi kulupu lotu ko eni ko e tō ʻoa e meʻa moʻoni ko ē pea ko e hā e kiʻi kulupu lotu ko ia. ʻOku mahino kiate au ko ʻenau kosipeli, kuo pau ke, kapau ʻoku ke tui kia Sīsū te ke moʻui lelei, ʻikai te ke puke koe ʻa e mahaki, te ke tuʻumālie, ʻe lelei e meʻa kotoa pē ia. ʻA ia ko e kosipeli ʻo e taʻe ha faingataʻa. ʻOku ʻikai ke kau ha faingataʻa ia he moʻui ʻa e Kalisitiane tokua ko ē ke tau tui kia Kalaisi. ʻA ia ko kinautolu ʻoku nau uki ko ē pehē, ʻoku ke maʻu hoʻo moʻui lelei taha he taimi ni. You have your best life here. Pea nau uki e kakai ʻo aʻu ke toʻo e foʻi ʻakau mo e ngaahi meʻa pehē. Sio, ko e ngaahi kosipeli loi ia ʻoku hū mai, ko e kosipeli tokua, kapau te ke tui kia Sīsū, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha faingataʻa ʻi hoʻo moʻui. Ka ke fanongo ki he meʻa naʻe tala ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. Ko e ngaahi tāpuaki ko ē te tau maʻu he moʻui ko eni ʻoku kau ai e meʻa. Te ne maʻu he nofo ko eni ʻo loteau, ha ngaahi fale, mo e ngaahi tokoua, mo e ngaahi tuofāfine, mo e ngaahi faʻē, mo ha fānau, mo e ngaahi tokanga ngoue, ʻo ō pē mo e ngaahi fakatanga. Pea ʻi he maama ka haʻu ko e moʻui taʻengata. ʻA ia, he ʻikai ke mavahe e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ko eni mo e fakatanga. Ko Maʻake vahe 10 ʻa e veesi 30. Pea ʻikai ngata ai, ko Filipai vahe 1 veesi 29 ʻoku pehē, he ko e meʻaʻofa kuo ne ʻatu kiate kimoutolu ʻa e ngāue ke fai maʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e tui pē kiate ia pea ngata ai, ka ko e kātaki mamahi foki, koeʻuhi ko ia. Sio, ʻoku ʻikai ko e tui pē, ka ko e kātaki mamahi koeʻuhi ko ia. ʻA ia ko e kosipeli ē ʻoku tala mai, tui kia Kalaisi pea ʻikai ke toe ʻi ai haʻo faingataʻa, ʻoku ʻikai te ke toe puke koe ʻa e mahaki, ko e kosipeli loi ia. He ko e meʻa ko ē naʻe ʻomi ʻe Kalaisi kiate kitautolu, ko e tui kiate ia, mo e kātaki ʻo e ngaahi mamahi ʻo e ngaahi fakatanga ko ē ʻoku tau feʻao mo ia he maama ko eni. He te tau toki maʻu ʻe tautolu ʻetau moʻui, ʻetau best life ʻi he moʻui ka haʻu, he moʻui taʻengata. Ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Tohi Tapu. Ko hono tolu, ko e kosipeli ʻo e taʻefakatomala. Mahino ʻaupito eni he ʻaho ni, meʻa pē eni ʻoku tau faʻa lea ki ai, ʻoku ʻikai ke toe hanga ʻe he kau faifekau ē ko eni he ngaahi siasi ʻoku tali e fakasōtoma ʻo uki e kakai ke nau fakatomala. Pea naʻa mo e ngaahi siasi ko eni ʻoku teʻeki ai ke tali e fakasōtoma, ka ʻoku uki e fakatomala, ʻoku ʻikai hā fua heʻenau moʻui e kakai fakatomala ia kuo nau fakatomala. Pea sio ki he meʻa ko ē naʻe fakatokanga mālohi ki ai ʻa Sione Papitaiso ki he kakai naʻe ōmi ʻo papitaiso. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga, kapau kuo papitaiso, ʻoku totonu ke liliu ʻetau moʻui. Kapau ko e tokotaha lotu koe, ʻoku taau ke liliu kava ʻe he ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke tonu ke hā ʻi hoʻo moʻui ʻa e ngaahi meʻa motuʻa, ʻa e kapekape, ʻa e loi, ʻa e kākā, ngaahi meʻa pehē, kuo tonu ia ke hā, toʻu mo e mānumanu, ngaahi meʻa ʻoku ke ʻilo pē ko e ngaahi meʻa motuʻa ʻi hoʻo moʻui. He ke sio ki he talanoa ko ē ʻa Luke vahe 3 veesi 8. Kapau ko ia, mou fua ʻo taau mo ha kau fakatomala, pea ʻoua te mou fuataki ʻi homou loto ʻo pehē, ko ʻEpalahame ʻa ʻemau tamai, he ʻoku ou tala atu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu mei he ngaahi maka ni ha fānau kia ʻEpalahame. ʻA ia, moʻoni pē, kapau ko ʻetau fakatomala ʻoku taau ke fua ʻetau moʻui, ko e kakai kitautolu kuo fakatomala. Talamai ʻe Paula, fakatokangaʻi kitautolu ʻe Paula ʻi Loma vahe 2 veesi 5, koeʻuhi ko hoʻomou fakafefeka homou loto mo e taʻe fie fakatomala, ʻoku mou fokotuʻunga ai kiate kimoutolu ʻa e houhau ʻa e ʻOtua, he ʻaho ʻe fai houhau, ʻa ē ʻe toki fakahā mai ai ʻa e fakamaau māʻoniʻoni ʻa hotau ʻOtua. Loma vahe 2 veesi 2. ʻA ia ʻoku mahuʻinga, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ki he kosipeli taʻefakatomala, ko e fakatokangaʻi, ʻoku hanga ʻe he kau faifekau ko eni ngaahi siasi fakasōtoma, tali fakasōtoma, hangē ko e kiʻi fakatātā ko eni, ko e ouau ko ē ʻo e sākalamēniti. Toʻo ʻe nautolu e kiʻi foʻi konga ko ē ʻi he meʻa ʻo e lotu ko ē ʻo tāpuakiʻi e uaine ʻoku pehē, mou inu kotoa pē, ko hoku toto, toto e fuakava foʻou, ʻa ia naʻe lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi ke lava e fakamolemole angahala. Ko ia ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke fakamolemole angahala, he ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha angahala ia. Pea ko e faʻahinga pē foki ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ki ha fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, ko ia ʻoku hū e angahala mo e meʻa kotoa pē ki he siasi, pea ʻalu leva e siasi ia ʻo hoko ko e siasi ʻoku fonu ai e ngaahi anga fakakakano. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau kamata ke tau sio ki ai he siasi ʻo e ʻaho ni. Ko hono fā, ko e kosipeli ʻOtua ʻo e ʻofa. Ko e meʻa eni ʻoku hā ʻaupito pē ia mei he ngaahi siasi ko eni ʻoku nau fai, ʻoku nau fakahū mai e ngaahi anga taʻefaka-Kalisitiane, taʻe anga fakatohitapu ki he siasi. He ʻoku pehē ʻe he tokolahi tokua ia, ko e aʻu ko ē ki he fakamaau ia, pea ʻe ikuna e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fakamaau totonu. He ʻikai fakamaau ʻa e ʻOtua ia, ka ʻe hanga ʻe heʻene ʻofa ʻo ne fakahū kātoa e fakasōtoma, feʻauaki mo e kakai kovi kotoa pē, taʻefakamolemole mo taʻefakatomala, fakahū ki he langi. Ko e meʻa pango ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai moʻoni. Koeʻuhi he talanoa ʻa Fakahā vahe 20 veesi 11 ki he 15, ko e ikuʻanga e meʻa kotoa pē, peau vakai ha fuʻu taloni hinehina, pea mo ia naʻe ʻafio ai, ʻa ia naʻe hola mei hono fofonga ʻa māmani mo e langi, pea naʻe ʻikai ʻilo hanau potu. Pea ʻilonga ʻa ia naʻe ʻikai ʻiloa hono hingoa he tohi ʻo e moʻui, ne lī ki he ano afi. ʻA ia ko e kosipeli ko ē ʻoku pehē ko e ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻoku ʻofa e ʻOtua ia, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku faʻa talamai ʻe he kau faifekau ko eni ʻoku nau poupou ki he fakasōtoma. Tokua ʻoku tau taʻeʻofa e kau fakasōtoma. Ko e faifai pē tau pehē ʻoku lahi ange ʻetau ʻofa ʻatautolu ki he kau fakasōtoma ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ko ē naʻa ne ngaohi kinautolu. ʻOku ʻofa hotau ʻOtua ʻatautolu. Ko ʻene ʻofa ʻoku ne tuku mai e taimi ko eni ke tau tafoki, ke tau fakatomala. Ko e fekau taha pē, talanoa ki ai Ngāue vahe 17 veesi 30, ke fakatomala. Koeʻuhi ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe tōmui. Ko e tōmui ʻe ʻikai lava, ʻoku lau ki ai e punake. Ko e ʻaho ia ʻe hoko mai e fuʻu taloni hinehina ko eni ke fai e fakamaau lahi. Ko hono nima, ko e kosipeli ia ʻo e fai ouau lotu. Tau lave maʻu pē ʻatautolu ki ai, ko hono ʻuhinga ko e kakai ʻoku nau falala ki heʻenau ngaahi ouau lotu ʻo nau pehē ko ʻenau kosipeli pē ia e ngaahi tukufakaholo ko ē ʻa e siasi. Nau fai e ngaahi ouau, ko e ngaahi ouau tuʻutuʻuni ia ʻe he siasi. Talamai kiate kitautolu ʻe Sīsū ʻia Maʻake. ʻIo, ko Maʻake. Maʻake vahe 7, pea ko e veesi 6, ʻoku pehē ʻe Sīsū, ko e kulanoa pē ʻenau lotu mai, he ʻoku nau akonaki ʻaki e ngaahi tokāteline, ʻa ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ia ʻa e tangata. ʻA ia, ko e maumau ko e ngaahi ouau lotu ko ē ʻoku tau tauhi, lahi e ngaahi meʻa ia ko e ngaahi tokāteline, ko e ngaahi akonaki pē ia ʻa e tangata. Ko e fakalea pē ia ʻoku kau ai hono ʻave e sākalamēniti ʻo ngāueʻaki e mali pea mo e hilifakinima, fanga kiʻi meʻa pehē, naʻe ʻikai ke ʻuhinga e sākalamēniti ia ke pehē, koeʻuhi ko e sākalamēniti ia ko e meʻa ʻoku tau fakahā ʻetau kautaha ʻi he sino ʻo Kalaisi, ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 10 veesi 16 mo e 17. Ko e ʻuhinga ʻo e talanoa ko ē, ko e kakai ko ē ʻoku nau ngaahi ouau lotu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e Penitekosi, ʻenau kiʻi meʻa ko eni ko e hiva pē mo e praise and worship, ngaahi meʻa ko ia. ʻOku nau pehē ko e tokua ko e worship ia. Manatuʻi ko e worship ko e hiva pē. Ko e worship ia ko e moʻui. Talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 12. Pea ko e veesi fakaʻosi, veesi 28 mo e 29, ko ʻetau fai e ngāue ke hōhōʻia ai hotau ʻOtua, fai mo e manavasiʻi mo e tailiili, koeʻuhi ke tau ʻilo ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻA ia, he kosipeli ko ē ʻo e fai ouau lotu, ʻo e nofo moʻui ʻi he fai ngaahi ouau lotu. ʻOku totonu ke fakatonutonu ʻaki e Tohi Tapu, ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he 2 Tesalonaika vahe 2 veesi 15, kāinga, ke mou tuʻu pē pea puke ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni naʻa mou ako ai heʻemau ngaahi lea mo e tohi. Sio, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau, ko e ouau lotu ko ē ʻa e Kalisitiane, ʻa e lotu Tohi Tapu, fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni, pea kuo tau ako ai ʻi he lea mo e tohi ʻa e kau ʻaposetolo. ʻO kau ai pē, pehē ko ē ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Tesalonaika, ʻuluaki Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻoku ʻikai leva tuku e faiakonaki, malanga, mo e pule ki he tangata, ki he kau fefine. Kau ai pē mo e ʻuluaki Kolinitō vahe 11, pehē ko ē kapau ʻe lea fakapalōfita ha fefine, pea kapau te ne fai ha lotu, kapau ke ʻai ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu. So ko e ongo meʻa ʻe ua ia, ongo tefitoʻi meʻa akonaki ʻa Paula ʻoku liʻaki ʻe he siasi he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia naʻa tau ako ai. He ʻoku pehē pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taimi ʻoku tau liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, tau ʻai tautolu ʻa e ngaahi fukahoa, kula, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau lotu pē tautolu ki he ʻOtua, ka ʻoku tau lotu ʻaki pē hotau loungutu, mamaʻo hotau loto. ʻA ia, ko e kosipeli ia ʻo e fai ouau lotu. Ko hono ono, ko e kosipeli ʻo e lea maʻa e Laumālie. ʻOku toe lahi ʻaupito e meʻa ko ē he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi palōfita ʻoku takai holo, tala ʻoku lea e Laumālie kiate ia, kuo ʻalu holo tokua mo e meʻa senituli koloi, mo e ko e kau kakai kuo ʻosi mate. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e moʻui, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tauhi ki ai he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ki he kau lotu ko eni ʻe toʻo ai e meʻa foʻou, nau lele ai ki he ngaahi fanga kiʻi kulupu vahevahe ʻoku lele he Facebook ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku nau ngāueʻaki e lea maʻa e Laumālie ke hā, lea maʻa. Ka ʻoku pehē leva kiate kitautolu e fakahinohino ko ē ʻa Selemaia vahe 16, veesi 11 mo e 12. Naʻe liʻaki ʻe he ngaahi kui ko ē ʻa e kau ʻIsileli, ʻa Siuta ʻa e ʻOtua, ʻo nau muimui ʻotua kehe. Ka ko e lao ko ē ʻa Sihova, folofola ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai te nau tauhi ki ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, kapau ʻoku lea mai e Laumālie ʻo fehangahangai mo e folofola ʻa e ʻOtua, mahino leva kiate koe ko e laumālie ʻo e tēvolo. Ka pehē leva e fakamatala ʻa Selemaia, ʻa ia ko e veesi 12 eni ko ē ʻo Selemaia 16. Pea ko kimoutolu, naʻa mou fai kovi ange hoʻomou ngaahi kui. Vakai, ko kimoutolu ē, ʻoku muimui takitaha ki he taʻemingao hono loto kovi, ke ʻoua te mou fakaongo kiate au. ʻA ia, ko e konga lahi ʻo e lea ʻa e Laumālie he ʻaho ni ʻoku fepaki mo e Tohi Tapu, ko e takitaha muimui pē ki he taʻemingao hono loto kovi, ʻo ʻikai fie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni, talamai ʻe he ʻuluaki Tesalonaika vahe 5, ke ʻoua ʻe fuʻifuʻi e Laumālie, ʻoua ʻe taʻetokaʻi e ngaahi malanga palōfisai, kae sivi kotoa pē. ʻIlonga e lelei, ʻa ia ko e lelei ko e meʻa ko ē ʻoku afua taha, pe ʻoku na kauhala taha mo e Tohi Tapu, puke maʻu ki ai. ʻIlonga e meʻa ʻoku faʻahinga mo e kovi, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fehangahangai mo e Tohi Tapu, e lea maʻa e Laumālie, tau fakaʻehiʻehi kitautolu mei ai. Hono fitu, ʻoku ʻi ai mo e kosipeli ia, ko e kosipeli ʻo e siasi lahi. ʻIlonga ʻaupito ʻi muli ni e feinga ʻa e ngaahi fanga kiʻi siasi ke koneki ki Tonga. Tokua hangē ʻoku ʻikai lava ia ke lau kinautolu ko e siasi ʻo e ʻOtua, kapau ʻoku ʻikai ke nau kau kinautolu ia ki he siasi lahi ʻo e Uēsiliana ʻi Tonga pe ko e hā. Pea ʻoku lahi e fetukuaki, ka ʻoku maumau taimi e ngaahi meʻa ko ia, ko e mahino pē ʻoku taʻemahino ki he kau faifekau ia ʻa e ʻuhinga ʻo e siasi, mo e mahuʻinga ʻo e siasi fakakolo. Kapau te ke sio he ngaahi tohi ko ē ʻa Paula he Fuakava Foʻou, ko e ngaahi tohi ʻoku fai ki he ngaahi siasi fakakolo. Pea ʻoku lau ai pē ʻa Paula ki he ngaahi siasi fakakolo ko ia, ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. Fanongo ki he fakatātā ʻeni, ʻuluaki Tesalonaika vahe 1 veesi 1, tuku ko kimautolu, ʻa Paula mo Silivenusi mo Tīmote, ko ʻemau tohi ki he siasi ko ia ʻo e kakai Tesalonaika, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie. ʻA ia ko e siasi ʻi Tesalonaika, ʻoku ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e siasi fakakolo. Siasi ko eni ʻoku ou tauhi pē au ʻi Senē, siasi ʻoku tauhi ʻe Lopeti, faifekau Lopeti Palu ʻi Tonga. Siasi ʻoku tauhi ʻe faifekau Toapasi Honolulu. Ko e siasi ia ʻo e ʻOtua, ʻa e siasi fakakolo. ʻOku ʻikai ke toe pehē ke pipiki ki he siasi ʻi fē kae toki hoko ko e siasi. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau mahino kiate kitautolu, ko e siasi ʻo e ʻOtua, ko ia ʻoku ne talamai ʻoku ne langa hono siasi he funga maka folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kosipeli ʻo e siasi lahi, hangē tokua ʻikai ke lau kitautolu ia ko e siasi, kae ʻoua kuo tau piki ki he siasi lahi ko ē ʻi Tonga pe ko e siasi lahi ʻi fē. ʻOku lava pē ke tau tuʻu tauʻatāina pē kitautolu ko e kiʻi siasi fakakolo, ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku lahi e fanga kiʻi siasi pehē he taimi ni, mo ke fafin tak me ke teni, nau hanga ʻo fokotuʻu honau fanga kiʻi kāingalotu pehē. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakalotolahi kiate kimoutolu, mou tuʻu tauʻatāina pē ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. ʻA e siasi, kiʻi siasi fakakolo ko ia. Ko hono valu, ko e kosipeli ʻo e kau ki he siasi moʻoni taha. Sai, ko e taha eni e meʻa ʻoku ou faʻa fanongo maʻu pē au ia he Māmonga, siasi moʻoni taha. Pea ʻoku haʻu e kakai kotoa pē, pea naʻa mau talanoa atu ko eni he lotu Tohi Tapu, ʻoku ou fakaʻamu ke u tala atu ko e siasi moʻoni taha. Ka mou ʻilo e meʻa mahuʻinga, ko e siasi moʻoni taha ko e siasi fakalangi. Talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 12, pea ko e veesi 22 ki he 24, ʻoku ne fakamatala ki he siasi fakalangi ʻoku tau kau ki ai, ko e siasi, ko e faʻahinga kuo tohi hotau hingoa ʻi he tohi, ʻi he ngaahi ʻuluaki foha ʻo e ʻOtua ʻi he langi. Ko e siasi moʻoni taha, siasi ʻo e ʻOtua, siasi fakalangi ia, pea ʻoku tau toki fakataha leva ʻo tau toki ʻi māmani ʻo fai ʻetau kiʻi lotu ai, ka ko e siasi ʻoku tau kau toki ai ʻi māmani, ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai e kau taʻetui ia, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ki he siasi fakalangi ko ia. Ka ʻoku ou talanoa ki he kakai ʻoku nau taukaveʻi mai, ʻa ia ko e tokua ko honau siasi, ko e siasi moʻoni taha ia, ʻoku kau ai e Māmonga, ʻoku ou faʻa fanongo ki ai ʻoku nau talaloto ʻaki. Manatuʻi e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, talanoa Mātiu vahe 23 veesi 15 ki he pehē ʻe Sīsū, ʻe māʻoniʻoni loi, he ʻoku nau foli e tahi mo e fonua ke fakatafoki ʻa e tokotaha, pea ʻo ka tafoki ia, ʻoku ne hoko ʻi hoʻomou ngāue ko e tama tā tuʻo ua ʻo heli ʻiate kimoutolu. Kāinga, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai ʻi he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē, ʻō, ʻoku ou kau ki he siasi. ʻOku ʻikai ke mahino, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ki he kakai ko ia, pe ko e siasi ko ia ʻoku tui ki he Tohi Tapu pe ʻikai. Hangē ko e Siasi Katolika Loma. Naʻa mau pehē, talanoa mo e kakai, ʻō, mau Katolika mautolu. Hangē ia tokua ʻosi mahino te nau moʻui nautolu. Mahalo ko e Katolika Loma, ʻoku nau tauhi nautolu e ngaahi tukufakaholo, kau e ngaahi meʻa ko ē naʻe tuʻu tapu mo e ngaahi meʻa pē, kau lotu ki he Malia mo e kau ʻāngelo, ko e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ia. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ʻoku ʻikai lava ʻe ha siasi ia ke fakamoʻui kitautolu. Tuku kehe, siasi fakalangi ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko e siasi ʻa e kakai kuo ʻosi kau ki he, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi siasi ko ē ʻi māmani, ʻoku ʻikai te ke fakakaukau ʻe fakamoʻui koe ʻe ha siasi. Ko hono fakamoʻui, ko e fakamoʻui ʻoku tau tui ki ai, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio. Koeʻuhi talamai ʻe Ngāue vahe 4 veesi 12 kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi ha taha kehe ʻa e fakamoʻui, he talaʻehai ʻoku ʻi ai mo ha hingoa kehe ʻi he lalo langi kuo fokotuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e kakai, ʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ke tau moʻui ai. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha hingoa kehe. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino kiate kitautolu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ʻetau kau ki he siasi. Ko e siasi tapu ko ē ʻo e ʻOtua ʻi langi, fakamoʻui kitautolu ke tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea fakakau kitautolu ki ai. Ko e siasi tapu mo taha pē, ʻa e siasi ko ē tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ʻi he tohi ʻo e kakai ko ē, ʻo e ngaahi ʻuluaki foha ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau tolu ia, tau toki fakataha pē ʻi māmani mo e kakai taʻetui pē ʻoku nau kau mai ki ai. Ka ʻoku tau kau tautolu ki he siasi ko ē, ko e siasi moʻoni taha pē ia, ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Ko hono hiva, ʻoku ʻi ai mo e kosipeli ʻo e fai mālohi mo e ngāue mālohi he siasi. Faʻa fanongo maʻu pē au ki ai ʻoku pehē mai, sai pē ʻoku kolope pe ko fē siasi ʻoku ke ʻalu ʻo kau ai, ka ke fai mālohi pē mo ke ngāue mālohi ai. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, fakatokanga kiate kitautolu ʻi Loma vahe 10 veesi ʻuluaki ki he tolu. Pea kāinga, ko e feinga ʻa hoku loto, pea ko ʻeku kole ki he ʻOtua ʻa e faʻahinga ko ia, ʻa ia ko ʻene talanoa ki he kau Siu, ke nau moʻui. He ʻoku ou fakamoʻoni pē ʻoku ʻi ai haʻanau mamahiʻi ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai fou ʻi he ʻilo totonu. He ko e meʻa he ʻikai te nau ʻilo ke māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua, ka nau feinga pē ke tuʻu ʻa e māʻoniʻoni fakaekinautolu, ko ia naʻe ʻikai ai te nau fakavaivai ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua. So ke, ʻa ia ko ʻenau, ko e fai mālohi ʻete feinga ke tuʻu ʻete māʻoniʻoni pea ʻata koe ko ʻete, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua. He ʻikai te ke hao ai koe, sio. Ko e māʻoniʻoni ko ē te tau maʻu, ko e māʻoniʻoni te tau fakavaivai, tau fakavaivai ki he ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu foaki mei he ʻOtua. Sio, ko ʻetau fai mālohi ʻatautolu mo ʻetau ngāue mālohi he siasi, ʻoku ʻikai te ne lava ia ke fakamoʻui kitautolu. Neongo, talamai ʻe he kau faifekau tokolahi kiate au te nau moʻui pē ʻenau ngaahi ngāue. Ko ʻetau talanoa ko ē ki he Tohi Tapu, talamai ʻe Loma vahe 4 veesi 5: Ka ʻilonga ha taha ʻoku ʻikai ngāue, ka ʻoku tui falala kiate ia ʻoku ne fakatonuhia fakaʻotuamate, ʻoku lau ʻa e tui ʻaʻana maʻane māʻoniʻoni. Moʻoni pē, talamai ʻe he kakai tokolahi ko e lotu mo ngāue. Ka ko e ʻuhinga pē ʻenau ʻai lotu mo ngāue ʻanautolu, ko e falala he ngāue. ʻOku ou fakamālō ke tala atu kia moutolu, ko e lotu, ko ʻetau ngāue ia ʻa e lotu. Tau ngāue lotu, ko e lotu, ngāue ʻa kitautolu. Tala he lotu ʻa e ʻEiki, ʻofa mai, ko e ʻEiki naʻe lī ʻoa moʻoku ʻo tō ke u hao ai. Ko e lotu ia. Ko e lotu ko ē ʻoku ne talamai naʻe pekia ʻa Kalaisi ke tau hao ai. Ko e lotu ʻoku tau, ke tau falala mo ia, pea ʻoku moʻui e lotu ko ia ʻiate kitautolu, ʻo ne fakafua ʻi heʻetau moʻui e ʻofa. ʻA ia ko ʻeku talanoa ki ai, ʻa e tohi Sēmisi, ko e ngāue ia. Ko e ngāue ko ē ʻoku ne fakafua ʻi heʻetau tui kia Kalaisi, ko e ʻofa. Tautefito, ʻa e ʻofa ki he kau masiva. Veesi, ko e hongofulu leva, kosipeli ʻo e ʻaukai mo e meʻakai. ʻA ia ko e kosipeli ni ʻoku lahi he ʻaho ni, ʻa e kiʻi kulupu lotu ʻoku lele holo he Facebook ʻa e meʻa, talamai ʻoku nau ʻaukai, ʻa Taniela ʻaukai, hā, ʻa ʻEseta ʻaukai. Foʻi ʻa e tana ʻaukai ke sio atu ki he moʻui, ʻa ia te ke ʻai ʻufiʻufi he ʻulu, ʻikai fie ʻai ia. Talamai ia ko e meʻa foʻou ia. Kuo hoko e folofola ʻa e ʻOtua ko e meʻa foʻou. Sio ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he folofola, 1 Kolinitō vahe 8 veesi 8: Talaʻehai ko e meʻakai te ne fakaongo kitaua ki he ʻOtua. Kapau ʻoku ʻikai te ta kai, ʻa ia ko e ʻuhinga, kapau ʻoku ta ʻaukai, ʻoku ʻikai te ta tōmui ai. Pea kapau ʻoku ta kai, ʻoku ʻikai te ta hulu atu ai. ʻA ia ko e meʻakai te ne ʻave kitautolu ʻo fakaofi ki he ʻOtua, pe ko ʻete taʻekai, ʻete ʻaukai. ʻOku ʻikai ko ia ia. He ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe ʻAisea vahe 58, ko e ʻaukai ʻoku manako ki ai e ʻOtua, ʻa e vete e ngaahi haʻi ʻoku hala hono ʻai. ʻEtau ngaahi angahala ko ē ʻoku tau moʻungofua ki ai. Ta tala e haʻi ʻo e ʻioke ʻo e angahala, pea tukuange tauʻatāina, kakai taʻomia, fesiʻi e ʻioke kotoa pē. ʻIkai ko eni ke pakiua hoʻo mā mo e fiekaia? Sio, ko e ʻofa ki he masiva. Fakahū ki ho fale siʻi kau masiva ʻoku liʻaki, sio ki ha taha taʻekofu pea ke fakakofu. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai, ko e fua ia ʻo e tui ʻetau moʻui, ko e ʻofa ki he kau masiva. Naʻa ku faʻa mau ke tuku e ʻaukai, kāinga. Ka mou kole ki he ʻOtua ke fakafonu ʻofa ʻetau moʻui ke tau ʻofa ki he siʻi kau masiva. Ko hono 11, ko e kosipeli ʻo e lotu ki he ʻOtua pē taha. Naʻa tau lele ʻetau polokalama fakamuimui, ʻa ia pē ko ē ʻoku tau fungavaka kehekehe pē ka ʻoku tau lotu pē ki he ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakapapauʻi atu kia moutolu ʻoku ʻikai. Ko e fungavaka ko ē lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia ki he ʻOtua Tohi Tapu, he ʻoku fakaʻamu e lotu Tohi Tapu ia ke fakahinohino e meʻa ʻoku ne tui ki ai, mo e meʻa ʻoku ne moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Ko e ngaahi siasi ʻoku talamai, ka ʻoku nau ʻai ʻenautolu e malanga ʻa e kakai fefine, hangē ko e Metotisi, Metotisi ko ē ʻoku ui ko e Kolopolo ʻi ʻAmelika, ʻoku nau fai ʻenautolu e malanga ʻa e kakai fefine, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau tali e fakasōtoma, ka ʻoku nau kei maumau pē ʻenautolu. ʻA ia, talamai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 22, veesi 18 ki he 19, kapau te u tānaki ʻe ha taha meʻa. Sio, ko e meʻa palopalema ia e meʻa ko eni. Ko e lau kapau ʻe fakalahi ʻe ha taha ki he meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Ko e fakalahi eni e tānaki, ngaahi tukufakaholo hangē ko e lotu kia Malia, lotu ki he kau sangato, mo e papitaiso he vai lahi, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fai ko ē, ʻa ia ko hono moʻoni foki ʻoku sai pē papitaiso ka ko ē naʻe ʻai ko ē ʻe he Māmonga, nau pehē kuo pau ke, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ta tānaki, ʻe fakalahi ʻe he ʻOtua e ngaahi tauteaké. Pea kapau ʻe toʻo mei ai, mei he ngaahi lea ʻa e tohi palōfisai ni, ʻe toʻo ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia. ʻOku anga e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tui ki he fakasōtoma mo e malanga ʻa e kakai fefine ʻo toʻo mei he folofola ʻa e ʻOtua. Nau toʻo ʻe nautolu e ngaahi kupu ko ē ʻoku ʻikai ke nau saiʻia ai, kae tānaki e ngaahi tafaʻaki ko ē. ʻA ia, ʻoku tatau pē ongo foʻi fehālaaki ko ia. ʻOku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he ʻOtua ʻoku lotu kia Malia mo e kau sangato. ʻOku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he ʻOtua ʻoku lotu ki ai ʻa e kakai tali e fakasōtoma, kakai tali ai ʻa e malanga ʻa e kakai fefine. ʻOku ʻikai ke tau lotu tatau, ko e ʻotua kehe eni ʻoku mou lotu ki ai. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā e fakasōtoma mo e malanga ʻa e kakai fefine mo e meʻa ko ia. Pea ko hono fakaʻosi leva ko e kosipeli ʻa Sīsū kehe. ʻA ia, tānaki mai pē eni ia, ka ʻoku ʻomai eni ia ʻaki mei he lau ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō, vahe 11 veesi 4, kapau ʻoku malanga ʻaki ʻe he haʻu foʻou na ʻa Sīsū ʻe taha, ʻa ia ʻoku ʻikai ko Sīsū naʻa mau malangaʻaki. Pea kapau ʻoku mou maʻu ʻe ha laumālie ʻoku faʻahinga kehe mo ia naʻa mou maʻu muʻa, pe ha kosipeli ʻoku faikehe mo ia naʻa mou tomuʻa tali, pea tā ʻoku tonuhia pē ʻa hoʻomou kātaki ʻene tōʻonga. Fakatonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula. Naʻe haʻu e kau tama ko ē, kau tama naʻa nau haʻu mei Selusalema. Mo nau malanga atu ʻa Sīsū ko ē kuo pau ke ke tui ki ai, tānaki ki ai hoʻo ngaahi ngāue lelei. Sio, ko Sīsū kehe ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ʻa Paula, ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko Sīsū ko ē ʻoku ne fakaʻatā e fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke ne ui e kakai ke fakatomala e angahala, ko Sīsū kehe ia ʻoku ʻuhinga ʻa Paula. ʻOku ke lotu koe ki ai, ko ʻetau fakaʻamu, ʻa e lotu Tohi Tapu. Ke fakafoki kitautolu ki he kosipeli ʻo e Tohi Tapu. Ke fakahinohino ʻe he Tohi Tapu e meʻa ke tau tui ki ai, e meʻa ke tau moʻui ʻaki. ʻEiki, tokoni mai ke fakahinohino kimautolu ʻe hoʻo folofola ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tau ʻofa atu.